Sangtam Baptist Lithro Dimapur town la liba yudsirüti apüm nengla Khrista la müi salam. Hiba yuse yuchirü apüm te hi müchire. Bekhyah ashulanü dangkhidangnang yingyacho. Mongmongcho tharo anyüzehlang anyü la lanü 6 September 2 p.m. lanü kunutinü ihsa lithro nengla khüi Mongmong yangtsudaba buffet chehcho liro. Hila nührünü khütang nohlüm khyonü arühnü iroba card ti khütang tsünü lichakhu ako nohlüm khyako hi nengdang lithronü nührü apüm te künyangre. Nühnü ko nührü kukhinü khüta künyang longphinü hütsüba yangtsuba buffet card khehchokhu hütsü hi konü bekhyah bechola anyüba chila rokonü chomüchiyacho kyo shitsa phaleba papa papa alinung ngunung e. Ko ihsa apüm Mongmong nenglanü hütsüsa amülung yo thsanung, nübi yo thsanung kohle, tange ihsa Sangtamrü ko Sangtam larünü nguchichehcho ko roti tu thsanung. Hütsüeko ihsa apümnü künyangdanü tsi kakyo biba ronü li khehchanung khüdu chomüchire. Anyüla hütsüri likyababa müyü la lanü 4 p.m. 6 September nyümong tsü ihsa yangtsuba tsü dikehnung. Hütsüeko anyüzehlang yangtsu tsü kukhi kukhi mahkhang la akohbanü la shangrü müyangrü sü hita tu nührü card aichi rokonü künyangdanü Mongmong nenglanü ihsa yangtsudanung e. Ko hi kuthsilang yangba nengdang du mah tange ihsa apüm shirütanü ku khüdula mütüm khüdula yangtsu ako shirütanü Mongmong akünyang changdaba tsü amüwanung tsü tirale. Hütsüeko ihsa apümnü dangkhidangnangnü zitu nyümong 6 September anyülanü dikeh anyüzehlang thangi la dashi amüpoku compound la ihsa müchangnü nohlüm atsa kyo mongnung lirü thsachonü tsinyirü atsa müwajang ako hitoi chehcho lingesü nü müro khangla ating thsanung mahkhang amükoh ngunung. Nühnü card la li khehchaba müro khangla ihsa apüm nengdang adesü phamüling thsanung. Hütsüeko yanglilüm nühnü khüta longphi card lichakhu hütsü hi konü ro nohlüm atsau la khehnungba nührü apüm te lithro nengla kihchire. Ihsa nyüba müipinü dangkhidangnang Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo chakangkang Mongmong hi ihsa lithro nengdang amüwajüba Mongmong khüdu thsanung. Ihsa apüm shirüta mütüm khüdula yangtsudanü künyangdanü nohlüm atsa khyaba bekhyah khüdu thsanung. Dangkhidangnang jingnü ko zitu 6 September 2024 nyümong nengdang thali tsitsanü nührü apüm te chomüchire. Hütsü nyümong nengdang ihsa apümnü dangkhidangnang yingsohnyire. Künyangre.